بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحمد لله، Аллагьис бахъаб гӀелала хӀебалгӀи хъулал деза. Сунен нуша адамтала акьула, гӀякьлу гила, гӀяхӀи вайна декӀарбарахъеслана, иш жагай саби, иш эрши саби декӀарбарахъеслана гӀякьлу гила, гӀякьлу гибила хӀедатула, их гӀякьлу саби использовать барес гӀягӀнимала, саби бузахъес гӀягӀнимала бузахъула, сунеки иман арухахъила, иманлара исламлара нигӀматкила нуша дурхъадариби Аллагьис бахъаб деза. Аллагьис бахъаб хайра деза. Сунени нуша сай вагьахъули, иманлара исламлара нигӀмат лугуй замана, сунела бегӀла дурхъай МухӀяммадис саллаллаху гӀялайхи ва саллям умматла дарибил. Хьуна дурхъай МухӀяммад сай саллаллаху гӀялайхи ва саллям. Сай багьандан гьар секӀал акӀахъубил. Сай бегӀла кьакьвалира, сай бегӀла урхайвалира, гьалжунтази кьиямал бари, дахъал къиндешунал замана, лебилла халкь гьезибикиб замана, цаэсил сунела уммат гьалжезе бархьи. Гьади-гьади сай гьалжезе ганзулхъуй, гьалжезе духӀнархъуй хьуна дурхъай МухӀяммад сай саллаллаху гӀялайхи ва саллям. Гьайра Аллагьис бахъаб деза. Сунени нушаб ишгъунти жагати, кӀапӀти, заб дарибхӀели, забизи шинкӀадеш хӀелугути, дура дегӀбухӀели, духӀна кайбис дегӀдеш хӀебашуй. ИтахӀейки дура венжун замана сунени тяхӀи лугуй, ихъунти жагати мижитур вегили. Сунес тӀагӀят бирахъес, сунес гӀибадат бирахъес гьарзали, гьамадли датули. Ишгъуна шилизи, ишгъуна мелла кьакьби Аллагьис бахъаб деза. Аллагь субхӀянагьу ва тагӀяла Кьурайза кӀусай: بسم الله الرحمن الرحيم. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون. УкӀар Аллагь тагӀяла. Нушани чуйнара бакӀиб лугар, инсанталара, жинралара, жинс сунени акӀахъахъуракӀур Аллагь тагӀяла, сай вагьахъули сунес гӀибадат барахъесила гӀягӀнил. Нам ихтизир гӀягӀнихӀенакӀур Аллагь тагӀяла, чуни ризкьи барни, чуни чула кани белгӀахъни, ихтахӀекке чуни царалт адамти бахъни, яра саби укни, ихӀехӀенна нам дигиубкӀар. Нам гӀягӀниса вехтизикӀур Аллагь тагӀяла, нав вагьули, нам гӀибадат барни сабкьар. Хини Аллагь вагьули, Аллагьла кертес ути дирали, Аллагьла Расулки иман арухили, ихики диги бихили, ихла суннатуцил чевалира, саллаллаху гӀялайхи ва саллям, их адамтас гьалжунти лугас укьар. Хини Аллагьки иман архӀебухили, Аллагьни хъардарибси ути къакълаяла датули, ихтикагӀни агарули, дехӀиба къандирули, кевил закат лукхӀелугули, бусурман узила уркӀи велхъахъули, зина вен ирули, риба вен укули, царалти хӀярамти секӀултин ирулеш дунъязи кетахъ калкӀур Аллагь ТагӀяла, ихис жагьаннам лугас укьар. Гьалжана жагьаннам гили валтасра хӀейли Аллагь ТагӀялани СубхӀянагьу ва ТагӀяла Кьурайза гьалжанара сунела мели кебаахъили, гьар се секӀал сунени баяндарили сари. ИхтахӀерки жагьаннамра сунела гьар се секӀал кебаахъили, ихуна бурар жагьаннам или, жагьаннамла духӀнала дум сегъунти бахъли бурарал, гӀяхӀти лерилра Аллагь ТагӀялани баяндарили сари. ГӀяхӀти баяндарибцар нушаб, гӀякьлула бегӀтес Аллагь ТагӀялани гӀяхӀти баяндариби замана, иш секӀал гӀяхӀбай саби, иш гьалжана жагай саби, гьалжази арайс гӀяйн сабила, гьалжа гьуни буцахъила, гьалжази гӀяртса утирахъес багьандан, ихтахӀекка гӀякьлула бегӀтани чула гӀякьлу использовать барила, жагьаннам айин барибхӀела, жагьаннамла вайдешуна, жагьаннамла къиндешунала, жагьаннамла гӀязабти, ахъа духӀнабад одум сягӀунси вайми замана, иш вайна гьуни саби. Иша нам кецес бурхӀебурали ахъдакьти тайдиахъусмаднахъи баяндарибцар. ИшбархӀи жагьаннамла агьлу сегъун бурарал, жагьаннамзи сегъун гӀязаб дурарал, ихсакӀ нуша бара-бара пикридухъес багьандан, их жагьаннамла хӀекьлизи дакӀибти аятунве, Аллагь ТагӀялани Кьурайзи хурадарибти, ихти дучӀехӀра, ихти нуша бара-бара балера, нушала уркӀби кӀантӀидарес багьандан, нушала уркӀбизи асар гахъес багьандан. بسم الله الرحمن الرحيم. Кьурайза Аллагь ТагӀяла кӀусай: وإن جهنم لموعدهم أجمعين. لها سبعة أبواب لكل باب منهم جزء مقسوم. Ихти Аллагьик ирхӀябти, Аллагьик гӀясибирти адамтала лебсахъал ихтила гӀяруй меркӀур Аллагь ТагӀяла жагьаннам сабкьар. Жагьаннам хӀекьла укьар, ихти гӀяруй мер сабкьар. Их жагьаннамли сабкьар, ерхӀел унза дуб сабкьар. Гьар унзалисра сунес бутӀибил бутӀа лебси сабкьар. Гьар унзалисра чула сунела талихӀ агарти адамти сунезкад духӀнабирхъу ихъуна. Унза лебкӀар, унза кемра цаби жагьаннамла ерхӀел къаттураркӀар, цали кем ца сари убяхӀти, цали кем сари гӀяхӀял адамтис гӀязабла шацӀахъти ихъунти ерхӀел къаттураркӀар. Жагьаннам укӀуй лебкӀар, лалла укӀуй лебкӀар, ихтайка сагӀир, сакъар, жахӀим, ихтайка гьавият или ерхӀел жура леркӀар ихти. Ихтилар укӀар, гьар даражази укӀар, сунела гьар селизи къаттизе, талихӀ агарти адамти, Аллагьик гӀясибити адамти, ихе сунела гӀямултала кьадар, ихе уди-уди убяхӀбирули гӀязаб гили, ихе гӀязаб рукӀур Аллагь ТагӀялани. Ихтилара жагьаннамзе бегӀла гьал лутӀила, бегӀла хъулал гӀязаб гили Аллагьни гӀязаб уркӀути укӀар, мунафикьун сабкӀар. Аллагьни дерцахъе, я Аллагь. Кьурайза гьанбушули: «إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار», укӀар Аллагь ТагӀяла. Жагьаннамла бегӀла лутӀила бурукъар, иман арбухирили, адамтес гӀяхӀбис багьандан, адамтес чула хасиятун жагадарили, адамтес дехӀибайни ирули, Аллагьики уркӀи-уркӀилик иман хӀербухил адам, их Аллагьни жагьаннамла бегӀ удил гӀязаб уркьу кар. Их адам, мунафикь адам гӀязаб уркьуси кар Ибну ГӀумарни бурили, радияллаху анху, рузахъу чукьеркара. Их мунафикьун бегӀла гӀяхӀял жагьаннам лутӀи гӀязаб уркьути адамтала къатӀиб кар хӀябал леб кар Ибну ГӀумарни, цаэсун их мунафикьуна саб кар, кӀиэстину сари али ФиргӀявн, ФиргӀявна агьлу. «وأدخلوا آل فرعون أشد العذاب», гӀязабла бегӀла цӀакьигъунаке ишан духӀнабирхахъули, гӀязабир кӀур Аллагь ТагӀяла. ФиргӀявна агьлу саби иша мардая, бусурмантес дахъал къиндешуни кидахъибил, ну Аллагь сарра икӀуй адам сай ФиргӀявн, ихтича цахӀна рур кур мунафикь. ХӀябэстан тамуш саби, ихтира Маидатла агьлу или, ихти саби ГӀиса идбагла кьавм саби, гӀялайхиссалам. ГӀиса идбаг иман арухибхӀели чуни ГӀиса идбагли иб саби, зубразика нуша кьумур хурабара или, нушани иман арухахъес багьандан, гӀяхӀи кадизахъес багьандан или, ихлал калатан кар, «فمن يكفر بعد منكم فإني أعذبه عذابا لا أعذبه أحدا من العالمين». Нуни их Маидат хурабали алкӀур Аллагь ТагӀяла. Че кафир варили укӀар, их адам нуни гӀязаб рикӀусу Аллагь ТагӀяла, ихъун гӀязабика гьич царал адам гӀязаб хӀейкӀеси, ихъун хула гӀязабика гӀязаб рикӀусу Аллагь ТагӀяла. МухӀнини бурахӀела, яри хӀял катсарибхӀела, ца гьамадли арбухес асубра нушани. КӀи-кӀи митру къатан дургар, хӀяб-хӀяб митру къатан дургар. Гьай, лебилра жагьаннамла мурхьдеш 100 митру бургар, яра 1000 митру бургар, гьар къатизета 100 митру бургар, бургу лебил или, иха пикридулхъен нуша. Ва аммаки ихил мурхьдеш нушани гьанна пикридухъес, бара-бара пикридухъес багьандан, Аллагьла Расул, саллаллаху гӀалайхи ва саллям, асхӀябтачи кайиб заман кабикиб анцӀбукь машгьурра. АсхӀябтачи кайили сунела мижитлаб, их заман Аллагьла Расул, ца хула тӀама бакӀиб кар, их заман Аллагьла Расул иб кар, саллаллаху гӀалайхи ва саллям, хӀушани балалда их се тӀама саби кар асхӀябтази. Аллагьла Расул асхӀябтани, саллаллаху гӀалайхи ва саллям, Аллагьнира Аллагьла Расулнира бала иб кар. Их замана Аллагьла Расул иб кар, саллаллаху гӀалайхи ва саллям, их, иб кар, 40 дус гьади жагьаннамлизи удибушибил къаркъала тӀама саби кар, гьанна лутӀила баибил. ИшбархӀи пикридухъахӀели, сецахӀел мурхьил бесани жагьаннам, 40 дусни ибунил къаркъа лутӀила хӀебаэсман. Лалга кӀайни чяхӀбаши. Кетахта цаликамца хъярхъбукӀули, цаликамца декӀбукӀули баши саба, 40 дусни удибаэсман, башисман, сецад мурхьил жагьаннам асман. Аллагьни дерцахъая, Аллагь. Ихъуна мурхьил жагьаннамизе Аллагь ТагӀялани сунеки гӀясибти адамти жагьаннамизе, ма иш саб хӀушала гӀязаб или лайбакӀли кара, ахирна бакьлабириб, хӀятта дураихъес, ихтадах мурхьиси азкан дураихъес дикьала пикри хъун замана къинси ал саби. Ва аммаки ихе вархайлар ватулайна Аллагь ТагӀялани, Аллагь ТагӀялани жагьаннамтеке хазинте, хазаинте сунела къарочи бихиб кар, чукер Малик укьяса бекӀле варили, гьайра хӀял ахтис ганз бирахъули, ахтис гӀязаб барахъес мада, гьайра ахъ малайкун ирхиб кар Аллагьни. Ихъуна мурхьил жагьаннамлизи лайвакӀиб замана, вайти, Аллагьки ирхӀяхъиб адамти, гьайра гӀязабикахъес адамти варх малайкуни ирху Кьуръан. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ونادوا يا مالك ليقض علينا ربك قال إنكم ماكثون. Ихти жагьаннамла агьлуни тӀамадиру кар: я Малик, эй, жагьаннамла бекӀлавигъуна Малик. Аллагьизе хӀукму барахъес нушаки, нуша дебкӀахъили, нуша ряхӀятдарес хӀуни ага или, иб замана их Маликни ихти жаваб лугу кар: «إنكم ماكثون», хӀеша ил жагьаннамлизе, ила дуутири хӀеша, дебкӀили ряхӀят дуртӀехӀенри, укьар. Жаваб лугу хӀедир, 1000 дус дикили гӀяхъ бикӀур, 1000 дус дикахъили урвиал сакьурхӀен жаваб лугуй. Пикридухъес мана цица хула гӀязаби сани, цица къиндешунизибе сани ихти адамти. «وما أدراك ما سقر، لا تبقي ولا تذر، لواحة للبشر، عليها 19» кӀур Аллагь ТагӀяла Кьуръайзе. Сакъар букӀи жагьаннам се саби, се мала дехӀни укьар. Их, иб кар, я кам, я лига бикхӀебибгули ва квахӀелн укьар. Сунени кам иган жура хъуна гӀязаб рур кар, сунеки 19 адам, ца малайк, къаровали бихили буру кар Аллагь ТагӀяла ГӀязза ва Жалла. Их гӀязабла рахъу. Ихъуна гӀязабизе адам лайвакӀли цӀализе, къарутабикибли хӀебатула Аллагь ТагӀяла ГӀязза ва Жалла. Гъайра их гӀязаб адамти батли, някъби кьяшми дигьхӀедигьа. Ихе ватли валти хӀялтани кӀварни, чуйк сунеке. Сепаничил биха, ихтарикке чула киуте палтарра кьатӀиранла дурар кӀвар сари, чуке хӀязир цӀа ургьу чурала, цӀа кецуба хӀязир ургьули, чуке гӀяхӀял цӀа утубеслана, ихъунти палтар кирахъу кӀвар. ХътахӀекке чула вяхӀянира цӀаликер игу кьар ихти адамтала. ПикридухъахӀели, Аллагь нушани зеккан, Аллагьла дехӀбекан гӀягӀнигар ури адам. ХътахӀекке, Аллагьни нагью дарибси кьутӀи кецӀ ури адамис ихъунти гӀязабти лугусалатани, ихти гӀязабти гилара хӀебатули гьира, иха духӀнаирхъули адам. Дунъяликкана нушани дужулешти дугӀярти шин даража миллидеш ихъхӀейхъу кьар. КӀантӀил кьацӀберка канилу хӀялухъу кьар. Ихтарикке, жагьаннамли духӀнавирхъути адамтас ишгъунти муръити цӀедехӀми нушани букхӀебукарахъути. Жагьаннамлизи духӀнавирхъути адамтас Аллагь ТагӀалани чула беркеси укьар, «ليس لهم طعام إلا من ضريع», укьар Аллагь ТагӀала. Чус беркеси бурубли ахӀен укьар, даригӀ хӀикӀан кьар. ДаригӀ ибил табсирла вегӀтани, гӀялимтани гьамуш саби. Занзила вегӀ ихъуна галги саб кьар саби, дунъяликке мицӀирагар сунекец хӀебируй. لا يسمن ولا يغني من جوع кьар. Их веркахъен чуке цӀапӀула, саби цӀерхьбула, кани вялхъа ихъан хӀебуру кьар, ихтахӀекке чула гушдеш ихъен авал хӀебиру кьар чуз. ИхтахӀекке царалайтас Аллагь ТагӀала кусай Кьурайзе: بسم الله الرحمن الرحيم. إن شجرة الزقوم طعام الأثيم кьар. Заккум укьих галги укьар их. طعام الأثيم саби гӀяхӀял гунагьуни биранти, жагьаннамзи дайнаб адамтала веркеси кьар. كالمهل يغلي في البطون, чула кайза сабиркун замана, сунела буцӀардешни кайза саби руржуй кьар. كغلي الحميم, буцӀарси руржулан. خذوه, хӀушани ихти буца икьар Аллагь ТагӀала малайкунизи. فاعتلوه إلى سواء الجحيم, жагьаннамла цугдайла саби зузбали, вяхӀтешичал уркӀецӀиага левакӀ икьар Аллагь ТагӀала. ثم صبوا فوق رأسهم من عذاب الجحيم кьар. Урвяла чула бекӀике, ихъуна идзигахъуй буцӀара, цӀакьил гӀязаб чуке бекӀике артӀа икьар. ذق, чӀяммар укьар Аллагь ТагӀала хъуна адамзи Аллагь ТагӀала, «إنك أنت العزيز الكريم», хӀу сайрахъ дунъялике. СекӀал гачхӀебиркули Аллагьик иман архӀехъу журала, дике гӀясиури адам хӀу сайрен асли чӀяммар гьанна иш гӀязаб кьар. إن هذا, иш гӀязаб хӀекьла икьар Аллагь ТагӀала, ما كنتم به تمترون, дунъялике хӀуша шакдукьи гӀязаб иш сенна хъана чӀяммар икьар Аллагь ТагӀала ГӀязза ва Жалла. ИшбархӀи нуша гӀягӀнигар дури секӀал, цала ца уркӀи вяхъес гӀягӀнигар дули, дахъал кункли унца цала ца уркӀби далхахъулра. Аллагьни хъардарибти дехӀбекӀ гӀягӀнигар дурула, жамагӀят, жумайка даши декӀар гӀягӀнигар дурула. Дуруцада къандурула, Аллагьни хъардарибси уталтула. Ихъунтани дирахӀла Аллагьла гьимидухъни нушак гӀебала, Аллагьни дерцахъая Аллагь, ихъунти гӀязабти нуша дурехӀра. Иха вайкималра, кьиямал бари, рахла жагьаннамзал арагьдяхӀлира, кьиямал бари, хъуна къиян бари саб динна хӀертуцбе. Рахла Аллагьла кьяду хъалдиза арахӀла нуша, их кьиямал барини авалабир нуша къиндешлаша. Кьиямал бари хъуна къиян бари бурукъар. Лебилра адамти саби кьакьутули, кьиямал диркьайки кьакьутули. Шилика кьачӀизубил амар сару, хьунул адам вахӀи хӀясан ихъуна къиян бариб руркъарих, ахирнира вабалабиру нушаб, къияндеш асал, ва аммаки Аллагьни дерцахъай, Аллагь, жагьаннам загьи арда гӀяхӀла, дахъал пашмандеши нуша. Жагьаннамлиза цӀализа лейвакӀила хӀедатула, ахъу хӀербукьахъес малайкуни бирху саби. Вахла ватла вархӀейла, чуке цӀагӀиду кучурала хъуна къанатӀиртала палтар кикахъу сари. Хтайке гъеслинни, хтайке даригӀни, закъумни, хтайке хӀямимни шинни балхусаб саби, хъунтай къиндешуна дяхӀкеса Аллагь ТагӀала ГӀязза ва Жалла. ИшбархӀи нушаб лайикьла бурар, нуша кьакьбил Аллагь вагьула. Гьади цаэси мерлик Аллагь ихила, Аллагьис тӀагӀат бирула. ХтахӀекка сунес умматла дарибил саллаллаху гӀялайхи ва саллям МухӀяммадис мутӀигӀдакӀила, ихике иман арухила, ихике диги бихила, ихила суннатуди хӀяжатбирку нуша. Кьиямал бари табтуртала лугуй замана. ЦацабехӀтала валушизиб лугугар Аллагь ТагӀала ГӀязза ва Жалла саби талихӀла утала, талихӀ агарта сулайшизика къагъилалка лугугар. Их сулайшизика табтар гибил адам укӀаркар. بسم الله الرحمن الرحيم. وأما من أوتي كتابه بشماله فيقول يا ليتني لم أوت كتابيه ولم أدر ما حسابيه. يا ليتها كانت القاضية ما أغنى عني ماليه هلك عني سلطانيه. Илгъуна адам укӀар, сунела гӀямултала табтар сулайшизика гибил адам, салайшизика гибил адам укӀаркар. يا ليتني لم أوت كتابيه. Эй, дикехъу сабра, дила табтар иш гӀямултала дизе хӀегил кьаликӀ иш. Дизе нуни дарибти гӀямултала табтар дизе хӀегил кьаликӀ иш или укӀаркар. ولم أدر ما حسابيه, хӀисаб-суал дукӀуси уцисарал хӀебагьул кьаликӀ нуни. Ишди нуни дарибти гӀямулти, ишди зекӀа дизек хӀисаб-суал айсули, ишди хӀедагьул кьаликӀ нуни. Царал адамзекӀ хӀисаб-суал асила гӀяхӀти гӀяхӀдешуни дакӀибхӀели, гӀяхӀял жузи вархьиб замана, гӀяхӀикке пашманули, сунес дакӀибти вайдешуни кера, гӀяхӀикке пашманули, кӀела мела пашману замана, ишди хӀисаб-суал хӀедагьул кьаликӀ нуни укӀар. يا ليتها كانت القاضية. Их сай ебкӀни, дунъялика ебкӀни, их тамамула, иха бебкӀалика тамамури кьаликӀ дила, чекьи муйк ахӀерти кьаликӀ ибар. ما أغنى عني ماليه. Нуни дунъяликал хӀела майъани узула, сола верхӀяхъи бузула, цехӀнавяхъиб масли нам авал гӀебару. Ихи нам пайда хӀекиб, ихи нам кумек хӀебариб ибар. هلك عني سلطانيه. Дила дунъяликал бекӀдеш, дила цӀакь ахтизекъа гӀербен. Гьана нам кумек биран агара. Кьиямал бари Аллагьни сайякьла сайвалта сунес сунела удзини, неш-дудешни, царал сунела къурдашунани, цаъара адам сунес кумек барес бура хӀебурар. Кьиямал бари цалис кумек бирес дукӀулхъуна, ихъуна бари саби, гьар адам сунела къайгъини сай изубил бари саби. Цаъара адамис царал адамла сай хӀял лебара, неш-дудешла бахълира, хӀятта ихӀехъулал уркӀецӀича нуша делкъуй, нушала нушба бахълира, нушала къайгъини билзахӀебазан. Нушба бахъла чула къайгъини бизула чула акӀубти хъумирту. АкӀубтани адава хида хабара, нешни сунела акӀубил, ихӀехъула къяйчила хъумирту. Ихъуна бари саби, удзизака удзи гьавруй, акӀубтазакан вегӀта гьабруй, вегӀтазака акӀубил гьавруй бари саби. Ихъуна бари ветахъали ака жагьаннамлизира арван, жагьаннамлизира хъун гӀязабти чӀямдарес багьандан, иш камил дунъялике, камил дунъяк иргӀяд гӀяхӀла нушаб лайикьла бурару? Нуша пашман хӀедурехӀу, рахла иш камил дунъяк иргӀядула, ихти гӀязабти нушани кьима бари асахӀла пашман хӀедурехӀу? Иш бари камил замайка даркаибтира Аллагьтан иш дунъялике гӀибадат барахъес багьандан, ва аммаки нушани нушала чурхӀек ахъила, нушала хъулала жагадешуник ахъила, хиркӀуй палтарла жагадешк ахъила, букуй секӀал гӀяхӀдешик ахъила, гӀяхӀбай, отбай веркес лукӀула, Аллагьра, таки Аллагьла Расул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллям, итила суннатуни, ихти хъарбаркьуни гӀела датула, ай, гьади-гьади дунъялике хӀянкибил нушани. Ихвандан нушала икьли бурар Аллагьла хъарбаркьуни дирес. Аллагь ТагӀяла нагьи дарибти узика гьарахъдикес. Нуни чуни гьамушиб саби, гӀялимтани гьамурши саби табтаризе. Адама дерхӀес хулра урехира кӀелра агала гӀямал агара. Хулра урехира агала гӀямал агара. Постоянно хулукӀалира адам, ахӀенира пайда хӀелуга ахӀес, сескуна урехи агара, ахӀен дезани вайтин ирули гьалжиза хулукӀуни хӀера гьалакурара. Хулра агала полностью урехике къагъбахъла урехукӀула валер. Цагъунра Аллагьике, Аллагь уркӀецӀи сайри, Аллагьике хул увасил хул бердила урухкӀула ахирар пайда агара. Ахъ адамли дики мягӀтелабила, ну хӀера-хӀера жагьаннамза аргӀяруила, хул увасила ахизкир пайда агара. КӀелра секӀал агала гӀямал агара. Иш бари нуша гьалжиз артан, се леба нуша мери вайна дукӀула, гӀяхӀял хулдукӀусачи Аллагьике гьалжи дархиурала, ва аммаки Аллагьла ишди гӀязабла калимурти, гӀязабла аят нушани хъумартула, урехи нушани хъумартула. КӀелра секӀал агардала, кӀелра секӀал ана дехӀес гӀян саби. Урцуй жаниварис кӀелра дукели агала гӀямал агарана, адамла дерхӀесра кӀелра секӀал агала гӀямал агара. Ца дукеличил чяка урцхӀерцулана, кӀелра дукели агала чяка урцхӀерцулана, кӀелра секӀал агала адамра вархилуки вашес урхӀевра. Ихвандан нушаб лайикьла бурар. Ишди аятунак пикридухъа, бебкӀа пикрибарили, кьияма барила артан нушаки гӀязабти пикридарили, Аллагьис мутӀигӀдакьес, Аллагьни хъардарибси ути дирес. Аллагьни нуша цехӀнадахъилана, я Аллагь, гьалжит цехӀнадахъа. Нушара, нушала шила агьлура, нушала гьадикаб бетахъути нушала дигантира, гьанна ахъа укӀути нушала шила агьлу лебилра Аллагьни цехӀнабахъаб, лебилра бусумантира. Аллагьни ихти гӀязабтазикан лебилра бусумантира, узбера, рузбера, так муъминтира, муъминатунира Аллагьни берцахъаб, я Аллагь. Ихтахъали кен нушала бусуман узбекке, дунъялике дакӀибти къиянтазикур Аллагьни саби гьамадбараб. Гушти бахаб, изути арабараб Аллагьни. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.